Hiba pikya atsa shilüm Tsingrangba khyang anengse jüre, jayang hiba khingkurü ashibülung la, Tsingrangba yu khüdu chonung nengdang, i khyang pikya atsa jücho Tsingrangba khyang anengse jüre, ko atsing wüde tisü khütang künyangre. Ihnü hiba yu chonung nengdang, khütang longlüm khüdi dangkhidangnangnü yale, ko ihsa, atsüta khingkurüti khütoi nü hiba yu nenung liro, nührünü dangkhidangnangnü nührünü sü, atsüta hiba yu hi nesohnyire, ko khingkurüti tu mah dangkhi sü achirüti sü khütoi nü yu hi nenungba yaro, nührünü sü tsüta ihrü nengdang dangkhidangnangchonü, nührünü sü nenungba atsü kihchire. Hila, jayang ihnü ihsa amülungti yunyiba khüdu tsü, ihsa pikya apüm la Tsingrangba-nü khütang müwachonü langnunü royale. Dangkhi sü, ihsa hiba lockdown hi kunü, ihsa müshirü taji, ko atsüta ihsa apüm palu pula ko sangisa dangkhidangnangnü royale, ko Tsingrangba te ihsa jangjang nguchinung tu sü müko dangkhi sü ihsa apümnü hiba wara hi za kyangjangba ihsanü dangkhidangnang inung ko ihsa yutse alongti amüla linung ihsanü hiba tsü khingkurütinü lümkhi yanungba atsü sü kihchire. Ihnü hiba yu khüdu chonungba nengdang, i jangjang nü la nguchinung tu sü müko, dangkhi sü, Tsingrangba azi tase khüdu tsü yonü ihnü akhudiba dangkhidangnangre. Abüdongba Tsingrang nü khyang anengse amüla jüre. Hiba pikya atsa nünü müwachonü, adi ihrü khingkurüti, hiba ashibülung kulang müro chikinsa, palu kulanü, nü yu nenung sü, ihrü khyang nünü pikya atsa müwachonü, ihrü lümthrüm khüdu saba, lasih king khüdu saba, azengtacho khüdu lanü, ihrünü changdari. Abüdongba, ihrü apüm nünü müsajijang, achurü akang sü, i akang sü nünü patsü khüdu, ihrü apüm nengdang bichieng, ko atsüta sürünü nenungba liro ko niyaro, apüm nengdang, Abüdongba Tsingrang amüwanung sasong, aditinü tikehba hiba yunü tikehwali, Tsingrangba nü tase zi, nü anü müsaronü ihrü apüm hotingba, nü chahnü arokoba langnüba ching dangkhidangnangre, nünü khüta lümro atsure tsang. Amen. Hila ihsa te, ihsa langnünung shilüm, azengtacho khüdu ihnü hita kinyire, hiba azengtacho tsü anyüba Thessalonika 3:3. Atsüla ihnü hita chikinü hita kire. Ta Abüdongba tsü longlangchiba lile, abinü nührü rezehsohnung ko amünyipung chahnü nührü kümchonung. Tsingrangba yu yuchirü apüm, Tsingrangba-nü alaa müwajüng. Khudi ihsanü hiba azengtacho la tingwarünang, anyemüyangnung hiba hi azengtachonü ihsa te yunungba tsü, ihsa akang nengdang, ko ihsa akang tsü, longlangchiba akang khüdu, Tsingrangba-nü ihsa khyang khingkurü khyang chonü lile. Ako khingkurü adrongnü hiba hi mülonglangchiba, palu jangjangnü, palu mülonglangchinü kangchoba. I jangjangnü, dangkhidangnang la kirü khüli, i jangjangnü i mülonglangchi. Mahkhang la ihnü nguchi hila nguchi dingrü khüli, mülonglangchi. Ako müyutsü. Mahkhang atsüta Tsingrangba-nü troreba tsü, mahkhang khüta khüta nyisü, i dangkhidangnang hila lalingnung e, ko hiba hi khüta khünung e ba tsü, mülonglangchiba khingkurüti adrong lile. Ako ihsa dangkhidangnangba tsü, amahkhang roh-i kangsohrübai. Fasting la kirübai, dangkhidangnang la kirübai, mahkhang la Tsingrangba yutsü la kirübai, dangkhi sü palu jangjangnü palu mülonglangchiba akang khüdu. Ihsa akang la, atsüta khingkurüti adrong lile. Khudi ihsanü, Esther müya, atsülanü khichowarünang, atsüla Esther yuki khüdu ihsanü ngunung. Ko Esther te, aka Mordekai-nü, arüh nyitsarü jangjünung e pü, yusi khüdu yuchiko pü abükyü te yocho, tsütade Esther khütang müsi changnangcho. Ko abükyü khütang hiba müsi changnangba khüdu, abükyünü, hila dangkhidangnang fasting khünü du khünung-e pü abükyünü adrongchi amüla kihcho. Ko hiba adrongchi amüla tsü khyapü abükyünü müyurüti te yocho. Ihnü sü nyümong asang kung dangkhidangnangnung. Nührünü sü tsüta khyang Atsüba khanglang tu, ihnü yangthsaba yanglang tsü wüba chodanung. Tunüo abinü yangthsaba yanglang wünungba tsü, abükyünü khütang dronü licho. Tanyisü abükyünü lümchehba tsü dangkhidangnang fasting hi kunü tu, hütsü kohchehnung eba abükyü lasihking la, adrongcheh, ko müsi mülaba khüdu rocho. Atsüko, abükyünü atsüta nyümong asang tsü dangkhidangnangba khanglang, yangthsaba yanglang tsü wüba khanglang. Arüh müyurüti nengdang, abükyünü kihchinü lide. Arüh nyitsarüti changchanung lichoba tsü, abükyü yu tsü dangkhidangnang kunü kohchehchoe, pü azengtacho la tsü yonü lile. Hütsüko, ihsanü hiba lesson lanü, khütang tsitsa nyichehba tsü, palu changchangnü, tasi zinü dangkhidangnangba, ko palu changchangnü, longlangchehnü khangba kunü, akoh tsü ngure pü ihsanü hila sü, Easter yuki lanü sü, ihsanü tsitsa ngure. Atsü du mah, khode ihsanü, akhudiba Samuel nü kihba münga asang la tsü tingrünang. Abigail hi, abisa kingkurü ko atsa atsa kingkurü khüdu süchoe pü ihsanü, hiba azengtacho la tsü ngure. Abigail hi, khütang longlangchehba kingkurü khüdu sücho. Tunüo, ani tsü nyitsarü amütsa yongkhanü du müchaliba nirü sücho, ako aninü nguchimiba kunü David ko arüh sipairüti tsü khütang mükünyangsohcho, azi chürosohcho, ko atsü kunü arüh tsutu apüm müpsehnung nengdang, arühnü arungnümba amüla linü, atsüta abükyünü khode yusi yuchicho. Abükyünü zanü, atsüta abükyü kulirüti tsipülongcho, ako tsipülongpü arüh tikeh, atsüta hümtsi, tsi anyüh rungnümsohcho, miza münga müpsehnü sangsohcho, atsüba khanglang grapes apung, tsi khüdu rungnümsohcho, yongkha müri anyüh, atsü rungnümsohcho, ko atsü khüdu la yoba khanglang, arüh tsü shironung abükyünü wücho, ko David chah mükoh kinü, abükyünü mülangchinü, azirü hi ini khyang mülang pehjüng ko hi tsung yung-a pü abükyünü jücho. Ako atsütade David lasihking la chotacho, arüh sipairü lasihking la chotapü, atsü kunü arüh kukhi khümchochoba ihsanü, Abigail yuki la tsü ihsanü yuchire, ko hiba tsü azengtacho la akhudiba Samuel mükiba münga la tsü, khode kihcho warünang, apüm tsü ihsanü trah ngunung. Atsüroh-i tsü, ihsa kingkurü akang khüdu, palu changchangnü longlangchehnü likhang la, abükyünü, ihnü khüta khüta nyisü, ihnü, i nguchiba khanglang tu, ihrü kukhi tsü thsanung-e pü, abükyü chah abisa lümlong khüdu, longlangchehba lümlong khüdu roba khanglang. Abinü, i wüba atsü nguchiba kunü, ihrü kukhi tsü khümchonung-e, ko David tsü künyangnung-e, ko ihnü hita kihchonung-e pü, adrongcheh khüdu drongchehba, longlangchehnü abinü wüba kihchicho roh-i. David, amünyi shitanung licho lanü, atsüta khümchochoba ihsanü ngure. Ihsa akang la, ihsanü khode ting warünang. Ade yuchore. Esther akang sanyisü, abükyünü yangthsaba yanglang wünungba tsü khütang pümüling sücho. Atsü yangthsarü khüdu yanglang wünungba tsü ihsanü sü mükohnung mah tu. Ko atsü wüba khanglang kihchinungba ire, yunungba ire. Atsütade tsü ihsanü sü wünung mükohnung. Atsüroh-i tsü abükyünü sü khütang lümting ko, ako hiba hila, dangkhidangnangba kunü, Tsingrangba te kihchiba kunü, dangkhidangnangnü wüba kunü, fasting hi khiba kunü, itsü wüpü, yangthsabade tsü chotanung konung-e pü, abinü abi changchangnü longlangchehnü rocho, ko atsü kunü, abinü dangkhidangnangnü fasting tsü khipü, khode yangthsaba yanglang tsü tocho, ako nguchoba ihsanü yuki la tsü, akobi tsü ihsanü yuchiko. Atsü roh-i tsü, anyüh akang roh-i tsü ihsa tsü sü palu changchangnü, palunü longlangchehnü linungba tsü tarabai. Dangkhidangnang la khirü. Fasting la khidingre, lüpcho tsü ihsa apümnü nguchichire. Tanyisü palu changchangnü mülonglangchehchoba. Nü khyang Tsingrangba-nü chi atsachonü lile, i khyang chi atsachonü lile. Chungkyaba la sang, mahkhang la parü dikehba la sang, mahkhang la dangkhidangnangba la sang. Mahkhang la adisü yuchoba la sang. Tanyisü palu changchangnü, aya, ihnü la hi müsajinung. Hita müsajinung e. Ah, ihnü hita saba hila. Ihnü la mükohnung e pü. Ihsa kingkurü khürü lirü mah-o. Palu changchangnü, palu changchang mülunglangchiba khüdu lirü mah-o. Atsüta müsanung. Tanyisü, anyi yuki kunü ihsanü nyichoba roh-i tsü, khüta khüta nyisü. I khyang tuchichicho atsünü ihnü lunglangnung. Nü khyang tuchicho atsünü nühnü lunglang. Ko Tsingrangba te dangkhidangnang. Ko hiba kunü ihsa tsü akoh ngunung. Ihsanü khode, ahi azengtacho lipo shiti la tsü thingrünü. Iva tsü Tsingrangba-nü, abinü lunglangchinü külüpcho-i pü, azengtacho la tsü yonü lile. Ko abinü la, hiba kingkurü hi külüpba, achirü tsü tsü tikinung e pü abi la, abi lümcho pü khüdu lanü külüpcho khüli. Mürü nü ro, abi tsatsu ti la, abi atsatsu lanü longcho tsü, amülunglangchiba kingkurü khüdu sa bicho. Cho, ihsa kingkurü te. Ihsanü lümthinung. Atsa tsü hitoi khüdu rodung, atsü lanü longnung. Tunang khüdu yuchinung, atsü lanü longnung. Tunang khüdu thsanung, atsü lanü ihsa yuchi la shile tsinung. Tunang khüdu kukhi la pamüling khüdu ronung, atsü lanü yuchi la shile tsinung. Tsuzarü chahnü pamüling khüdu shunung, atsü lanü yuchi la shile tsinung. Kurung kushirü kha, chahnü pamüling khüdu ronung, atsü lanü yuchi la longnung. Atsüta müsanung. Iva roh-i müsanung ihsa. Tanyisü ihsa khyang chaba tuchiye liro. Ihsa khyang Tsingrangba-nü. Khüiba lunglangchinung sa ihsa kingkurü khüdu külüpcho. Atsüba tsü ihsanü mütsangyangchinung iva roh-i. Ihsanü mütsangyangchinung. Tanyisü Abigail roh-i, Esther roh-i, müsi mülanung mara ihsa. Müsi mülanung. Ko ihsanü kuhwanung. Cheni hiba shang, hiba bikhala. Khüiba ayadiba kunü. Anyi münung thsanang, nengdang pamüling nü yiro. Ihsa yuchinü kuhnung mah-o. Ihsa kingkurünü, ihsa changchangnü lunglangchinü. Fasting kyo, dangkhidangnang kyo. Lümcho la tase izinü nguchingala. Ihsanü kuchinung mah-o. Hiba hi ihsanü kuchinung. Hütsü kunung ihsa sumüzanung. Müshilinung, tanyisü ihsanü, dangkhidangnangnü, hiba tsü akoh ngunü, ihsanü nguchiwanungba nengdang, ihsa te hiba yu kunü chichore, Tsingrangba-nü yuchirü apüm müwajang. Ihsa te ihnü dangkhidangnangre. Abüdongba Tsingrang, nü khyang anengse amüla chore. Ihrü kingkurü te khyang chiya, papa papa, adrong chonü lile. Tanyisü ihrü changchangnü, ihrü chah mülunglangcho kunü. Ihrü akang la, atsangyang pamüling, ako atriba, aringba, adrong rore. Tanyi hiri apüm lanü ihrü khümcho linung nengdang. Ihrü khyang nühnü tase khüdu chang. Ko atsüta azengtacho la yochore. Abigail ko Esther roh-i. Ihrü khütang ihrünü lunglangchinü. Lümcho la. Nühnü lümchore nguchinü. Rizinü linü ko. Dangkhidangnangba kunü. Ko atsüta lümlong la tase khüdu roba kunü. Ko kih külüpchinü. Lümcho la Abüdongba Tsingrang. Kuchiwanung, nühnü ihrü khyang tase changba, hiba bikha atsa shilüm nü khyang anengse chonü, hiba yu, khütoi nü yuchiko arüh apüm nühnü müwajang, ko atsüta ihrünü, akang la atsüta liwanung tase chang, ko tsüp yoba changba, dangkhidangnangre nühnü khüta lümra tsure chang. Amen.